Mana nijunichu discrimenka ña tukurishkami. Tiyanrami todavía ruku mishukunapa, mishakunapa shunkupi, umapi todavía runaka runami ninajun todavía. Chayta manara tukuchinchichu, faltanrami. Kay puchukay parollapita wakin chari mishukuna runakunataka ani ani votarkaka, longos vagos, indios vagos, vaya a trabajar, nijurka. Kikinkunaka Bajo un Mismo Soltami rikunajupankichi. Ñukaka kay Turuku llaktapimi wacharishka kapani. Ñuka shutimi kapan Luis Alberto Anrango Bonilla. Kaypi wacharirkani, kaypi wiñashkani, kaypi rukuyajuni y kaypi wañurinkakunakari. Bueno, ñuka wamra kayta yarishpa yari, ñuka tayta mama wakcha wawakuna karka, pobrekukuna karka, mana allpakuta charirkachu. Pero ñuka mamami ninanta empeñashpa escuelakuman kachawarka. Sukta watawanllatami ña kachawarka. Chay tiempoka casi 500 chiquillokuna tiyarka escuelapi yari. Kimsa runa wawakunalla, kimsawalla. Pero nanami sarunkapak chiquillokunaka muntarka. Yuyarini wakinpika shuk chiquilloku nana molestakpi kasilla purirkanilla. Ña yapata molestajukpika waktarkanika, urmachinika. Chiquilloka jatarishpaka wakay wakay profesorman willankapak rin. Profesorka shamunka. Tapunaman karka, pita culpata charinkichik, imashta pagarkanki nishpa. Ñapish profesor shamushpaka jaytashpa churawarka, urmachiwarka. Y chayka ñukapish wakanika. Chaytami castillapi nin discrimen. Ninanta discrimenta charishkanchik. Saruy tukushkakuna wiñashkanchik. Allishkari ñuka mama estudiachiwarka. Y chay estudiomantachari ñukaka alli ñawiwan rikukurkani mishukuna Cotacachipi ninanta saruk karyan pampa runakunata. Yuyarini, tayta curakuna ninanta abusarka runakunata. Virgen mama, Santa Ana Virgen mamakuta kachak karyan kay Topoman, shuk llaktakunamanpash purichun wasin wasin yari, kullkikuta tantachishpa. Chayka entradawan yaykuna karka tayta curakunapaman. Virgen mamaka, Santa Ana Virgenka, ashta billete pampa jatashka yari. Chay jawa kutin llamakunawan, sarakunawan tayta curaman karankapak. Shina chay jawa kutin tiyana karyan diezmero y primicierokunapish, paykunaka comunakunaman rishpa japilla karka cada 10 wachu, shuk wachutaka paykunaman. Ñukanchik runakuna pobrellapi kawsashkanchik, pero chay jawa kutin paykunaman karana tukun, karashka, na rantishpaka. Paykunaka canastokunawan, costalkunawan shamushpaka, chukllukunata, sarakunata, papakunata apashpa yanka yanka apak karyanka. Por si acaso, chay wachukupi atallpa lulunkuta charikpi, atallpakunata apak karin. Ñuka yuyaypika chaymi iglesiapa, castillapi nishpaka, iglesiapa explotación runakunata rikurirka. Kay comunakunamanta taytakuna, wamrakuna imakupapash Cotacachiman llukshikpi municipal policiakuna sombrota kichuk karin. Chayka shuk herramientakutami kuk karin. Kaywan empedrado, kay Cotacachi empedrado callekunata limpiapay nishpa churak karin. Punlla entero na mikushka, na pagashka, punlla entero trabajakpi sombrerokuta entregak karin. Chayka autoridadpak ordenwan yari paykunaka. Ima nishpaka tukuymi runakunataka saruk karyan, tukuylla. Chay jawa kutin willachisha. Haciendakunapi jatun llakita pasashka chay taytakunata mana diariota cabalta mana pagashpa, ni semana enterata na mana pagakchu karin. Chay jipa comunakuna mana yaku potable charirkachu, ñankunata mana charirkanchik. Chayka mamakuna, kuytsakuna, wamrakunaka haciendapi, bosquekunapi yantankapak rikpi, o hacienda larkakunapi yakukuta japinkapak rikpi, pachalinata, sombrota kichuk karin, yanka trabajachinkapak ishkay o kimsa punlla larka yakuta japishkamanta o yantashkamanta, rikuy. Ñuka yuyaypika, Cotacachi runakuna tantanakushpa, shinchi shayarishpa, parokunaman, kay Cotacachipi, villakunapi, Otavalopi, Quitokaman rik karkanchikka. Más que todo, ashtawanpacha respetota, runakunata respetachun, obrakunata, pobrekunata ayudachun, runakunata ayudachun. Mana nijunichu discrimenka ña tukurishkami. Tiyanrami todavía ruku mishukunapa, mishakunapa shunkupi, umapi, todavía runaka runami ninajun todavía. Chayta manara tukuchinchikchu, faltanrami. Kay puchukay parollapita wakin charik mishukuna runakunataka ani ani votarkaka, longos vagos, indios vagos, vaya a trabajar, nijurka. Pero, carajo, runakuna jatashkanchik. Ñuka yuyaypi kay Ecuador entero pobrekuna tantanakushpaka, lo que quierami alli gobiernota churanchikman. Pero charikkuna mananta umachin, pobre kashpapish, payta creenakunchik. Ricokunata, chaytami nalita ruranchik. Derechakunata na creenachu kanchik. Siempremi runapuraka, wakchapura, mishukunawan tantanakushpa, alli gobiernota churana ushanchikmi, ushanchikmi, pero tantanakushpalla. No olvides suscribirte al canal, activar la campanita y compartir. Nos vemos. Uyayaylla, Harisa. Uyayaylla, Pachapu.